Kira keong, semua keong jenis yang ada di tambak gitu ya. Biasa kita sebut sosi. Ui, lo di ngara ngoi, Bu, sih. Sa di ngara i. Oh, loki, alhamdulillah. Baru dah yang dakir mah. Iya, iya, ta.